Taba wiwa nana arewa ya open menan Yesu wadiamot megawa oimon. הנה אתם באים העירה ופגע אתכם נושא מים, לכו אחריו אל הבית. Taba wiwa mame e den napen tengina menan imuna potana wariya. Wapena anun, taba nega wiwa mame nei an. Taba gwegwe mega God toemu mega gwanap aro gamepi amba sia nain. Wapena anun, kaum wain mame ne sia ya nain. God toemu mega amunewa tawepi. קחו כוס זאת וחלקו ביניכם, כי Evi amba sia nain. Ma ne etunawa, enan barian. Anu nimanegepen menan naiwanian. זה גופי הניתן בעדכם. זאת עשו לזכרוני. Kaum wain ware deniwa gwegwe wadiamon. Kaum wain mame deninawa God inak ewakewa wa agiat imani tawewa. Boniga sepena denina enan tau wiseta. Omi nanawani apanewa nu dere taba mame naiwin. מלכי הגויים רודים בהם, ושליטיהם ייקראו עושי Go kaiwan, omi nanawani apanewa itan baware yaweta. God arewa nagirewa ayop mugawa wapi gawarape noa wariwanum. Gawarape nagirewa bawarewa mugawa anega wadiamwanum. E nunan anuiwanin. Go nimakap ap anega ya tane. Gare bawarewa egawa mu evi anine umap tap. Ayop egawa tawari timaip. Apan watat gapan wandiniwa bawarewa o taba mega waniniwa bawarewa? Apan bawarewa watat gan wandin, ago mega taba waniniwa. Go ne yaumakayap tawan taba enina umap. 12 שבטי ישראל. Pita, Pita, wapena anu. Taba etua engeta wepi ap umap Seitan e iragi ta yawaepen men singui wa yawanegen. Pita, ge anu tumat nimanigiana ayab epen menan genan mu boibin. Ayop negawa, ge gwad noke agewa o toguragi bogitawa ne den. Pita, wapena anu. Endi koni yampo wa bobora negai amba kungkum no bwata. Patagait God nop mega ok seane tabeba mega ne di. Mu ok ma nega seane. Me kwewa nagirewa den ena mwanden. Oitana ok seane neap anega tain. Konintuk amba venasepi e yawai. כל הכתוב בא בי עד קיצו. Ayop nuga, nu kereba dere den. Umap uon, koi aibe. God inap muban dimda pusiap warpe pitawa. Maman, ge menan anuwa bagu sisi nega pawa kaum sisi dena nena ana ya nain. Go ne anuna aibe. Gek anuana ta. Anea kimani tawe aro ane. Gatok denip mini tawe pipa damdam wan. E dimen au peiniwanin? Ao yonan God inap muban, dimda pusiap warpe pitawa. שלא תבואו לידי ניסיון. Upame weiwandini, Judas ita nagire upam tawe. Judas Yesu uwa topen men tawen. Uwa gega gapan waranegepen baigane taingi. Nu ita nagire gurai? Ne upa pane mini ita ge kepata tam tawayan. Wam wam ya waranigiana, endi den ganawan waranigepen tawayan. Ge Yesu enana mega go? Uon, apana me ne ware. Ge Yesu wadiamot mega da go? Ae, apana me ne ware. O, ame Yesu wadiamot mega da di. Ae, ge bun yapana me ne ware. Kungkum wani Pita anu awe iri buan. Yaga buan kera togen. מהו אשר אמרתי? הוליכו אל הסנהדרין. קום בן אדם. Yesu waran pirisi nage inamuk tawan. Wa anut, ge Keriso go da? Wapena ge ya anu tumatai. Den ne wapena ge garewa ya wai. Wam eviwa ne God mainewa nutup gapan wanigain. Ge gingane God otua tawe di wingi? Ee, ap me di wingi. Nop aruga ya wane, me ge boni anuton. Wam ame gapan Yesu waran Pailat ini amun. Apan ma wa babayan nimanwandi. Me mek ayop dawa watwene ni Keriso wiwan. Ge Jiu nagire ayop mugawa go? Ge wai agine ap me di. Apan ma kwewa mega ne da ya yawan. Yesu anapan wadidiamendini gapan datnak mumi wandin at Galili gapan. Me at Galili apanewa go? Ee, me arap apanewa di. Waran Herod ini isen. Galili ayopewa apan Herod ini war amun. Ge God otua nepi, yo de wa ne yawat. Apan mame gingani yewa wariwan. Ran aisen. Apan ma inanap wat no onayan. Wanapan aupan obaban mumuyandini oise wayan. Namuyap oit mega men ne singwi wa yawan. Endi wapena anun. E kwewa mega aruga batnageyan. Go kwewa mega da ne ya tautanan. Mega nu tot anuiwin. Korosi gapan to batamen. Ne kwewa mega da ya yawan. Iwa dimen boita? Kwewa mega dimda tan? Kwewa mega boi boi ne da ya tautanan. Ne gaura topen amba tau aita. Me mondi aita. Pana gire nop ki makaira nege uyu wanumun. Toguran, toguran. Pailat anapan aton anupen menan Yesu boit wan. Gyara bya phanda korosi ma wat. Gyogo. Saimon, at nega Sairini. Ya korosi wat. Nenan bagu sisi a anune. Wam eviwa wanene wamewa tawepi. Ap menan bagu sisi anun iri buan. Ne oma kabaniwa umap. Tokai wa kai tanegepi. E oma waiwa umap. Paise iraepi, anenen wan yei? Nop nega ma tabewa venaseta. Maman, kwewa muga anu aibe, dimda taine mu ware. Ita nagire wanuk mega yan se tambupen menan kai otu da tan. Amba tambun. Korosi ginewa gapan ok da sen to batamen. Anega sen. Ma Jiu nagire ayop mugawa. Ge God otuwa nepi gewa ge ge nu de to ninak nitat. Ge God tawa ya anungi? Nu gende kwewa nagirewa. Go Yesu kwewa da ya tan. Ayop, toemu gega tawa anu nimanek. Wapena anu, at kakaiwa Paradaisi endi gende tawait. Om yanupe wareni at sisip tawain. Maman, ne guwana nanigap barian.